Ena ziyare Pîr Ezîz ma tira vonî. Eskiden tarîhî kitabo de zî geçirmiş beno. Zamo ra her kes yeno. Hem de şîfalî cana, gine şîfalî, îso hastalığı nîweşî mîweşî, lengo mengo de zî yen diye. Allah şîfa don, yen şîfalî zî yew ziyaret o. Büyük yew ziyaret o. Zamanda zî vun etya yew sewaşêk bîyo. Ino etya şehîd bîyo, ino Pîr Ezîz. Komutan, ino cayo ser, ino tepên ser yo komutan pîl yo bîyo. Pîr Ezîz bîyo. Û her gelen, her kes zî yeno etya çewret, bütün Bingol ra yenî, Elazığ ra yenî, Diyarbekir ra yenî. Her cayo ra yenî ziyaretê zî. Verê ona wa nêbi, ona yew ziyaretê bî, ma omenî siye, zamo ra zî ma yenî siye. Dima belediya bî, na belediya omê, etya düzeltmiş ke. Yo, ma en reyar yê vet, yê etya düzeltmiş ke, yê a en hal fîna, hin tira pê hîna zêretçî zeydiya, hîna gidiş geliş, hîna bi zaf zî, hîna tanışmış bi. Batı de Elazığ, Tirmal, Arıcak, yenî, yenî son ginen Tirmal, Tirmal esta. Kuzey de Bingol. Kuzeyê de dew Bingolî. Weyra etya di heb çem yenî. Çem yew awê Bilqênî ra. Bilqênî sonî yê û Bilqênî ra yeno Cimsaqir û yew zî cor di yeno Akiragir û cor di yeno. Ê dewonî Sêwonê Serîn ra yeno. Wir bîleşmiş benî. Bîleşmiş benî, yen şûn ben Dîcle Nehîrî, nomê en çemî. Eynî awê Bilqênî zî yena, en heme hîrî tek ben tek yew Dîcle Nehîrî, ben tek nehîr. Û güneyê zî Diyarbek a. Dewê Diyarbek, ena dewa qarşî ma bin dî ziyaret, bin Pîr Ezîzî de, Nîrîb Axon o. Enka zî tira yeni isim vun Kuyular. Fakat eski isim Nîrîb Axon o. Û kenariyê Sibhay de zî Nîrîb Çulagon o. Enî dewî, pey de Nîrîb Wesfo esto, kuzeyde. En têdir, en ziyarete, enî bu üç yıl, yani hem, yeni ra cor. Û nare en Pîr Ezîz cayê zaf berz o. Yanî şewo ti Diyarbekir zî de onîn asen wa. And hesab zî de en koy ra, en ortalık di yê ra berzêr ko çin o. Û en qeyde, en dormê ma ra zêret zaf î. Zêret mêtar esta. Anika bu koy cîrîn de. Hatta top yê zî eynî dorme yê ra yê. Zêret ma vin tera zêrê Kewlî ki hêni ra yenî kiştê Nîrîb Çulago de. Ya zêret a. Ena kenarê Rojawonî Simzêreke, ya ziyaret a. Pîr Ezîz rêna, cayê Pîr Ezîz rêna, bu in ziyareto ser rêna yo orte de. In rêna in ziyaret çewreyê de, yo rêna orte yen de.